Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, cawba-eu ghaq yawr geuf nya-eu Lurta-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, Lurta-euq garkawv, Lurta nae daefdzeur dzawdzeur yaf-euq garkawv dzawgeuf ma. Kalizaq-euq aqtsu geuf-eu deuq Lurta-anr dzawgeuf nya lawnmr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq maqaer jircoer ni Lurta lof-aer yanya taef-a. Lurta-aq, mawrbavma aqcawq tsawrjeuq maqpyeuf-eu khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr danqdzaq-ir-awr, yawqha-euq boermiq aqma, miqcoeq miqma pyeuflar-awr, saflar-euq gar maqaer nyani cawba nya-euq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq cuif lafkhoer aqyawf-euq tsawrmyanr anr-eu aqpoeq aqpiq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Narhaq sher, sheuqghae-eu ghaq-anr gaq-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer, yawqha-euq gharduq tiqpawf-iq maqshar noeqni, yawqha-anr sheuqghae-eu ghaq, nuima bishar nuikhanr bishirni cawba-eu ghaq geuf-eu bym-awr nya-eu tsawrhaq, nawr mir-euq aqtsu Lurta taef-aer nya dzaeq bym dzaeq-eu tiq ghaq-anr-iq maqmawr haw maqya gaq hawr-aq, Lurta-aq, aqyawf-euq boermiq aqma-anr ardzaeq-aer cawba nya-eu gaqnya duidui-eu tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-euq mae. Tsawrhaqzaq yawqjeuq yawqca navluf, boermiq aqma hawr-eu aqtsu yawkaq maqaer maqtsaq maqdzoerler nya-eu dawqdaq jav mae. Aerkhawf, Lurta-aq, yawqha-euq boermiq aqma-anr tsaqler dzoerler nya-eu taef-aer khawf maqngeur-a. Yawqha-euq khaqdzerzaq shirnav mr-euq khawf, Lurta aqdir aqmar, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq aqma, boermiq aqma, Nawrmir-anr nuigaq anr-eu lafkhoer, Nawrmir-anr yawzeu baw-awr, Nawrmir-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu muiq-eu aqtsu tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Lurta Miqyaer-euq aryaq-euq garkawv siqnya-eu taef-aer maqngeurni, yawqha-euq laftav jawr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nae bifnaeq-eu aryaq garkawv-anr khawf, Lurta yawmuiq-aer siqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq Lurta-anr nae dzawgeuf duq jav mae. Yawqha-euq khaqdzerzaq-euq aqma, boermiq aqma-anr cawba-eu ghaq yawr geuf nya-euq mae. Tiq tiqjeq-aq, tsawrjeuq maqdur ler, jan-eu jeq maqdur ni, beugar-eu jeq-aq, lavcoeq-eu jeq maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-anr sheuqghae-eu ghaq-euq maeqnan caw tae ma laer yawqhar yawqha noeqcaev-euq mae. Smr jeq tiqjeq, cawba-eu ghaq sheuqghae-eu ghaq-anr yawqha-euq daefzir dawqtawvluf yadamq naeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, cawba-eu ghaq sheuqghae-eu ghaq-euq gharduq yawqha-euq daefzir yalawr naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, dawq tserdawq ngaeq nae-aq, tiq laf mr-euq gar maqkeuv-a. Kof jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ghaq nae nuima tsaq-awr, bawqtov tov taq-eu gar maqya yanqler-a. Siq jeq tiqjeq, Miqyaer nae aryaq bif-eu tsawrhaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu tsawrhaq-euq khoertav, arsaq saqlar ngae, Miqyaer muiq-eu guiqlanq bi keuvle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq, yawbae-eu jeq, tsawrjeuq maqdur, jan-eu jeq maqdur ni, beugar-eu jeq-aq, lavcoeq-eu jeq maqngeur-a. Lurta-aq, Mawrbavma tsawrhaq pyeuf-awr, Mawrbav tsawrhaq-euq yanrtawq-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq aqma, boermiq aqma-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq pyeuf-awr, Irsaqleqlav-euq yanrtawq-eu tsawrhaq mae. Lurta sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-anr nae 15-anr keuvni hawsher. Nawrmir hawr-eu Aqlirmaqlaer aqnyaf dzerzaq yaqyo nyiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf paeqyaq Mawrbav mirkhanq-anr jawr-ir-awr, aqnyaf nmr-aq, Mawrbavma sheuq-eu mae. Aqyawf paeqyaq khoergar jawr-eu 10 khof aerghaqni byanlar ngae, Nawrmir-euq khaqdzerzaq Aqlirmaqlaer khawf shir-awr, aqli khoer nyiq li khawf shir-euq mae. Teumirnae, aqha smq ma yaq miqcoeq miqma pyeuflar-euq mae. Teumirnae, Nawrmir-euq aqtsu nyiq tsu, Lurta hawr-eu Lurta-euq aqyuif Awrpaq, yawqha-euq aqda aqma jawrgar ghof-ir-awr, yanrpov shar-awr, yawqha-euq yanrtawq-awr, yawqha-euq tsawrjeuq naeq-aer jawrnya-eu garma danlar-euq mae. Teumirnae, Nawrmir aer-eu, aqtsu nyiq ghaq-or, yawqha-euq aqda aqma jawrgar, yawqha-euq tsawrjeuq jawrgar ghof-ir-awq laer aernaeq-awr, maeqcur cur naeq ngae, aqtsu nyiq ghaq luf ngoer saef-eu mae. Khoernar, Lurta-euq aqyuif Awrpaq ghaq, yawqha-euq tsawrjeuq, yawqha-euq aqda aqma jawrgar ghof-ir-euq mae. Aerkhawf, Lurta-aq maqghof-ir-a. Aqyawf-euq boermiq aqma pyeuf-eu Nawrmi-anr gaq-eu mirnae, tsawrjeuq maqdur jan-eu jeq beugar-eu Nawrmi-euq maeqnan caw tae-awr, shaqkhawf sarkhawf yawqha boermiq aqma-euq tsawrhaq pyeuf-awr, boermiq aqma-euq Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer noeqcaev-euq mae. Teumirnae, Nawrmi khawf yawqha-euq aqtsu teunavni noeqcaev taq-euq gar yasiq ngae maqlavcoeq-a. Nawrmi aqyawfnyaf-anr maeqcur cur naeq-awr, Awrpaq ghaq ghof-ir-awr, Lurta ghaq Nawrmi naeq-aer Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq-anr aqyawf-euq aqyuif aqnyir jawrgar ghofler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni, garkawv nyiq jeq tiqjeq, yawqha-anr sheuqghae-eu ghaq-euq maeqnan caw tae ma laer yawqhar yawqha yanoeq caev-eu mae. Lurta-euq khaqdzerzaq shir-awr, Nawrmi Yurdav mirkhanq-anr ghofler-eu laer ghae ngae, Nawrmi aqyawf-euq aqtsu Lurta-anr aernaeq-eu, Yawqha-euq tsawrjeuq jawrgar ghofler-awr, yawqha-euq tsawrjeuq-euq Miqyaer-anr uqduq tanqler-awq laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Lurta garma heunav nav-aer awq-eu garma heukanr-anr maqcan ni, yawqha maqsiq nya maqmawr khawr-euq mirkhanq-anr yawqha-euq boermiq aqma-euq maeqnan Yurdav mirkhanq-anr ghofler gar caw tae lef ma laer yawqhar yawqha noeqcaev-awr caw tae lef-eu mae. Aqdir aernar, yawqha-euq khaqdzerzaq shir-euq uqtaf, yawqha-euq bawkhanr-anr yaqkhawf tiq ghaq-iq maqcoeq-eu mirnae, yawqha-euq aqda aqma jawrgar ghofdmr dzae-ir-eu garma byacaevni dan-eu mae. Aerkhawf, Lurta-aq, yawqha-euq yaqbaw aqda aqma-anr gaq-eu navmaqtser, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq aqma miqcoeq miqma pyeuf-ir-awr, tiq ghaq taef-aer saqlar taq-euq mirnae, daefkhawf shirkhawf tiqkawv lof-aer shaqcaw ma laer noeqcaev taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq, cawba-eu ghaq, sheuqghae-eu ghaq-anr yawqha-euq daefzir dawqtawvluf yabif naeq-eu mae. Sheuqghae-eu ghaq-euq garma-anr nuikhanr tiqshir yacan-eu mae. Lurta-anr dzawgeuf sher. Lurta-aq, aqyawf ir mawf gar maqngeur-eu, aqyawf jawr mawf gar maqngeur-eu, aqyawf-euq boermiq aqma khar ir mawf gar caw tae ghae ma laer noeqcaev taq-euq mae. Lurta sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 16, yawhuiq 1 yawnyir 16 lafkhoer hawsher. Lurta aer-eu, Ngaq-anr maqbi ghof-ir laf ni, nawq naeq-aer bi caw tae lar naeqlaf-awq. Nawr khar ir gar ngar ir-awr, nawr kharjawr gar ngar jawr ma. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-awr, nawq-euq Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer pyeuflar luf-ur. Nawr khar shir gar ngar shir-awr, khoergar aqcawq ngaq-anr bafpanq naeqlaf luf-ur. Shir-awr shirghawq-eu jeq maqngeur nar, ngar nawq-anr ghawq-ir nar, khavdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq ngaq-anr keuvle luf-ur laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Lurta yawqha-euq khaqdzerzaq-euq aqma-anr arnavni gaq-euq zaqmiq tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-eu nga. Aqsurghaq maqkaq, Lurta lof-aer yawmuiq-eu cawba-eu ghaq geufmawf nya laer ngeur nar, khoer heu laer dawqghof maqdov ni sheuqghae-eu ghaq, aqgeu paw can ghae-eu nga laer sheuqghae-eu ghaq-euq nafni bijav-awr, aqyawf-anr dawqtawvluf yataq naeq coer-eu mae. Tiqjeq-aq, sheuqghae-eu ghaq-euq garma-anr nuikhanr tiqshir yacan-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, sheuqghae-eu ghaq-euq jir-anr khar pyeuflar-eu jeq ya hageuf coer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurta Nawrmi-anr nawr kharjawr gar jawr ma laer aernaeq-eu khoer-aq, shaq-eu artiv, shar-eu artiv, keuvle puqle-awr aqjox-aer ghae-eu gar yajawr khawf, nawr kharjawr gar ngar jawr ma. Ngar nawq-anr maqbyaerdzae laer aermawf mae. Teulof-aer durni, cawba-eu tsawrhaq sheuqghae-eu ghaq-anr keuvle-euq yawmuiq yawdoer ya hageuf coer mae. Smr jeq tiqjeq, sheuqghae ghaq-euq tsawrhaq ya pyeuflar mae. Lurta Nawrmi-anr aernaeq-eu, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, nawq-euq Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer pyeuflar luf-ur laer aer-eu heu-aq, heulof-aer aermawf mae. Tiq, ngar Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuflar ma. Nyiq, Nawrmi dawq ngaeq ma. Smr, Nawrmi daef-awr jawrgar, ngar khawf daef-awr jawr ma. Nawrmi-euq tsawrhaq pyeuflar ma laer aermawf-eu mae. Teugar durni, cawba-eu ghaq sheuqghae-eu ghaq-euq nuikhanr tiqshir sheuqghae-eu ghaq-euq tsawrhaq ya pyeuflar-eu mae. Oeqjeq tiqjeq, cawba-eu ghaq sheuqghae-eu ghaq-euq Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Lurta Nawrmi-anr aernaeq-eu, Nawq-euq Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer pyeufluf-ur laer aer-eu khoer-aq, tiq, ngar ngaq-euq mawrbav-euq Miqyaer byaerdzae ma. Nyiq, mawrbav-euq Miqyaer-euq gar maqmr uqduq maqtanq. Smr, Nawrmi-euq Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawba-eu ghaq Lurta lof-aer durni sheuqghae-eu ghaq jan-eu lof-aer jan-awr, mrkhawf yamr caw-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, cawba-eu ghaq sheuqghae-eu ghaq naeq-aer arsaq yasaq mae. Lurta Nawrmi-anr aernaeq-eu, Ngar nawr khar shir gar shir-awr, aqcawq ngaq-anr khoergar bafpanq laf luf-ur. Shir-awr shirghawq-eu jeq maqngeur-aer, ngar nawq-anr ngar ghawq-ir nar, khavdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq ngaq-anr keuvle luf-ur laer, Lurta sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 17, yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aertaq-euq mae. Dawq heudawq-aq, daef khawf shir khawf, Nawrmi naeq-aer ngar jawr ma laer Lurta aermawf-eu mae. Teugar durni, sheuqghae-eu ghaq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf, sheuqghae-eu ghaq-anr nae shir-eu jeq maqngeur nar, tiqjeq nae-iq maqya bi lav ghawq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq, cawba-eu ghaq sheuqghae ghaq-euq gharduq yawqha-euq daefzir ya lawrnaeq-eu mae. Lurta hawr-eu Nawrmi Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghofkeuv ler ngae, Lurta Nawrmi-anr aernaeq-eu, Ngar aqcawq-euq daeyar doedoe-aer ir-awr, caeryaeq-eu deuq nae bi ga ka yaf-euq caernmr ghov-ir-eu gharduq ngaq-anr bi ir naeqlaf sher. Yawqha nae caeryaeq ghaq-eu gar caernmr bi ghov mawf-eu tiq ghaq nav-anr yamawr-eu bawle laer, Lurta Nawrmi-anr aernaeq ngae, Euq, ir nya taef-a, cu-or laer aernaeq-eu mae. Aqyawfnyaf maqyaq Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghofkeuv ler ngae, jaq-eu dawr-eu khawf maqjav-eu artiv-anr jawrluf mae. Teumirnae, jawr-awr daef-eu gharduq khawf shaqdui dui-eu mae. Aerkhawf, Lurta-aq, aqyawf-euq aqma heulof-aer yashaq-euq artiv-anr sheuqghae naeqlaf nga laer dawqghof maqdov uqtaf, Nawrmi maqkhaer khawf, aqyawfnyaf maqyaq maqya shirni yadaef ni, irsaq irtaw yaq mr-eu jeq maqsaf dawr-aer, aqcawq-euq caeryar-anr caeryaeq-eu deuq nae bi ga ka taq-euq caernmr-anr ghov geuf ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq daeyar-anr caernmr ghovjaq-ir gar keuv-eu tsawrhaq deuq-aq, irsaq irtaw mae. Shaq-eu mirnae daq ga-eu jeq-anr maqsharnoeq ni, aqyawfnyaf maqyaq daefnya ni-euq gharduq, Lurta caernmr ghov ir-euq mae. Heugar haw-awr sheuqghae ghaq-anr cawba-eu ghaq, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, dawqdoer maqngaeq ni, dawqghof maqdov ni, pyeuflar dovlar taq-euq gardzaq garkawv aq jov-aer lavsav muiq paq nga laer sharnoeq-awr, ghawrmawr lawrnaeq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer yalaejae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ngaq jeq tiqjeq, dawqtser dawq ngaeq nae-aq, tiq laf mr-euq gar maqkeuv-a. Bawrya Lurta-anr aernaeq-eu, Nawq-euq khaqdzerzaq shir ngae nan-anr nae, nawq-euq yawshar aqma-anr nawr aq jov-aer bosav luf-eu garkawv-anr ngar yagaq ghaq jir taq-euq ma. Nawqma nawqda hawr-eu nawq-euq mirkhanq-anr nawr byaerdzae yaf-awr, yawqha maqsiq maqsur-eu tsawrjeuq naeq-aer jawrlar ma laer nawr noeqcaev-awr lar-euq garkawv ngar yasiq ghaq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurta-aq, Mawrbav mirkhanq-anr jawr ngae taef-aer maqngeurni, aqgar jawr-awr, arnavni shaq-eu artiv-anr jawr-eu khawf, Nawrmi-euq aryaq uqmov aerkhar maqya ni jawr-euq mae. Teugar durni, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf, dawqmuiq ngaeq-eu navmaqtser mrgar sargar bimawr-awr, yawqhar yawqha jaceuq-eu maqngeur-eu aqcawq nae bijaceuq-awq. Garkawv kof jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ghaq nae nuima tsaq-awr, bawqtov tov taq-eu gar maqya yanqler-a. Nawrmi bawrya-anr Lurta bi danqdzaq ir-eu laer bawqtov tov taq-eu gar Lurta maqyanq ler-a. Nawr kharaer-eu jeq geuf ma laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Lurta heudeuq yadaq nya-euq mae. Tiqjeq-aq, maqpuq maqmawr haw-euq jeq yamr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, guvlar-awr shafdawr lar paq-aer ghae-eu jeq yamr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, yawqha taf-aer arkhof ghawqmyani khawf dzaeq-eu tsawrhaq-anr yadanq dzaq ir-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, bawrya aqjof-aer aqjeq laer aerkhof lar-eu maqsiq duq-eu jeq jav gar ya urler-eu mae. Teugar durni, cawba-eu tsawrhaq sheuqghae-eu ghaq nae sharnoeq-awr bawqtov tov taq-eu gar yanqler-awr, maqghoe coer-aer maqtaq coer-eu jeq maqya jav-a. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr gaq-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu nuima keuv-eu lafkhoer mr-eu ma laer siqduq-eu nar, ngar dzaeq parya mrcaw-eu mae. Garkawv siqjeq tiqjeq, Miqyaer nae aryaq bif-eu tsawrhaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu tsawrhaq-aq, arsaq saqlar ngae Miqyaer huiq-eu guiqlanq bi keuvle-eu mae. Lurta, Nawrmi-euq aerdawq narhaq-awr daef-eu mirnae, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq-eu bawrya laer kur-eu smrmuiq smrbaw tiq ghaq-anr yadanq dzaq ir-euq mae. Lurta, Nawrmi nuikhanr mrshir-awr noeqtmq khar bi yalar-euq mae. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer gardanr yawcoeq-eu yaqmiq tiq ghaq pyeuflar-awr, Yeqsur-euq cuif lafkhoer ur-eu tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsawqdzae ir ngae mawr-eu gheurtuq naeqlar ghaq Miqyaer, nawq-eu gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zmq byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeqlar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar sar zar nyani, ngar tsawqdzae ir ngae mawr-eu tuinaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-eu gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmq byan-awr nae, nawqlof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsarlawr nae ma, nuishaq shaqyaq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nan partanq dzeurlar ma. Jir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav za